Invece de fâlo ti, eh? Cöse? Perché me mian? Cöse ti veu? Cös'ò fæto? No, te reniscio tutto! Fiña da-o circo me faggo piggiâ, basta massate! Cöse ti veu? Lascime quetâ che devo finî un travaggio. Oh, scito che t'ammassesse, mi bastardo, che te vegnisse un corpo, te! Ma cös'o l'é ch'o gh'à da fâ, ciappâ unna ventoella? Fermite, che ti m'æ za fæto vegnî o mâ de testa! Ma sei pròpio belina, no ti ô vei ch'a l'é unna farfalla de plastica? Mi no m'interessa, che veuggio dâ feugo, che veuggio dâ sta bagascia! Ah, m'à dito Antonella de tiâ a cadeña quando vaggo a-o gabinetto. Tocchi! Solo che mi no staggo capindo s'a l'é questa chì a cadeña da tiâ ò unn'atra, perché a me scappa. Vegni chì, vegni chì, maledetta da-o Segnô! Veuggio tiâ sta cadeña chì, se poesse aggruppâ e coe a tutti i can. Eppure a l'é tanto boña da mangiâ che o l'é fiña un peccou, l'é fiña. Doveila tiâ. Ma cöse l'é che ti imbeliñi, scemo? Ma doveiva solo tiâ a cadeña, doveiva. Ah, ma tio mi a cadeña, pòrco de quello cane, vegni chì! Basta, dove t'ê, maledetta? Oh, ecco chì, finalmente che l'ò fæto. Ecco, lo sapevo.